CA Church Houbung Chairman, ama phat ana pe taute. Shower of blessing. Tiwangin tujingkah hi go all chacha in a Zoom program i mang uve. Chujongle Mamang le Khingcha hin kibichin tah hijongle hilai mun a hin phat masa in jong hardware store ana hon hon dingin Pathen koma taona mang dingin eina deisah hon, eina kou hon. Chule tujingkah in jong Pathen in agoupeh hon chapa Oscar a kona min ahin lason hon in Oscar Kids Collection kiti eiho adinga poimo tah, adeh a miho hin chate hi angailu in, chate hi adeisah in, chate ho adinga poimo thil ho hi koi koi hihen lang hijongle kikhohsah ahi. Hitobang miho adinga jong phachom, chujongle amani adinga jong sum le pai inchen semna adinga phachom thil poimo tah khat ahin gong kit hon in kipah um lheh jengin, chule Mamang ahin, Khingcha ahin, natoh business angailu hon in, mun khat keu hilouvin mun ni mun thum a sum le pai holna mun ho hi asem hon in, nilhum kei kei in boitah in adukan hon ho avesui hon in, ahin kikhop phat houin lama Pathen houna program um ho jong hi pen lou beh in beautiful tah in hung kimangcha jingin kamu hon in kakipah lheh jengin, tuni jingkah hin adeh in Oscar nu le pa hi Pathen in alampi hon ahin sempeh a, chujongle Pathen angailutna hon, Pathen akhohsahna hon toh, a business ho Pathen in ahin mapui peh hon ding hi tujingkah phat a hung ho jousen jong ideisah u ahin, chujongle Pathen koma itaona u jong ahi e. Oscar nu le pa in jong ajui jing hon, akhohsah jing hon, chule Pathen chate hon thil khat, tohgon khat inei teng uva hijongle eiho adinga apoimo pen Bible chang khat hin simdoh in kati. Proverb bung 16 chang 3-na a, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jengin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Oscar nu le pa in jong tuni chana natoh thilbol aneina hon ahin, abula apatna dinga Pathen koma apedoh jiu hon in. Chule eiho Pathen chate adinga jong tohgon lunggel khat inei teng uva ahile Pathen koma ipehdoh dingu hi ikin u, itoh didol tah u ahi. Chutihen lang hile natohgon ho chu lolhing ding ahi. Tuni nikho a abula na itohna khat Pathen koma ipehdoh keu hilouva, inatohna a chu Pathen ipehdohna pa chu igel jinga, Pathen koma tao jinga, ithilgon, itohgon pa chu ichepi angaiyin ahi. Amani in jong bol jing tho hon intin, ahin nangni nabol hon jongle apha in, nabol lou hon ahi jongle hiche nadukan mun hon hi nangni a dinga jong na maicham mun hon hi dingin kahin temin. Jingkah na tho teng uva, dukan na hon teng uva ahile, mi aum ahijongle, mi ching hijongle hin Pathen koma maicham, Pathen koma taona, nikho kipatna ho le, nilhum keiya i dol honna ho a dinga Pathen bel thei ahi. Nilhah teng jongle, Pathen koma kipa thu seiya i dol ho chu khai jui thei ahi. Hichun i dukan muna jong Pathen toh, tuni nikho a i pehdoh ding u toh kilhon in kibop jing dingin jong Oscar nu le pa jong temna hin nei kit in ahiye. Pathen in tuni nikho a hiche na tohgon hon abul a maicham na hin ngaichat na hon, hiche bul a Pathen mina thenso na kin ho nei ding na hin deisah na hon ho hi, Pathen na khohsah na hon, Pathen na deisah na hon, Pathen toh na kibop na hon melchihna ahi jeh in, Pathen in hiche i kin gon ho hi athah in nangho insung le hiche dukan a dingin athah beh in Pathen in phatthei eiboh pi tauhen. Amen. Amen. Mai piu, mai piu. Tujingkah program a hung ho jouse, ading thei chan a ding u hite. Tuni Pakai kum 2024, lha get channa nikho 17 ni hin Oscar pa le Oscar nu, Oscar Kids Collection ti a hilai mun a chapang ho a dinga ngaicha ho mu theina ding hiche store ahin gon hon hi, tunia pat a hiche von ho hi joh thei ding le Pathen panpina, Pathen phattheibohna toh, amani a dinga jong inchen louchen kisemna ahi a, miho a dinga jong angaichat ho muna dukan hung hi thei ding in, tuni nikho hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kahon tan ahi. Kipah e. Pathen koma taona hung mangin kate. Eingailu jing u ka Pa u Pathen, tuni nikho chan geiya Oscar te family atoh athamna ho, alunggel ho, angaito ho hin lolhinpin a, tu phat chan geiya hin puitu nang nahi in, amau insung atohgon ho jal in kakipah uvin, namin loupi kathangvah u ahi. Amen. Tuni jingkah phat hin Oscar Kids Collection kiti, chate ho a dinga ngaicha ho, teithei ho johna dinga hiche store hi ahin gon uvin, hiche ahin joh panna ding uva nang ngaichatna, nang panpina, nang umpina adeisah hon jal in, hiche store hi tujingkah phat in na angsunga hondohna, thensona, themgol ho kahin nei thei uvin, hiche ho jeh in jong kakipah uvin, namin loupi kathangvah in ahi. Hiche Oscar Kids Collection hi miho a dinga jong panpi pha, angaichat ho, chate ho a dinga deisah thil ho jouse amunau hi jing ding le, chule insunga dinga jong, Oscar te a dinga jong, nanga peh dilom ho hiche dora kona hepeh thei uva, chujongle tahsa inchen louchen akisemnau, sum le pai akimanchahna ho uva apanpi phatah hung hi dingin, hiche Oscar Kids Collection hi nakhut a kahin phan uvin ahi. Amen. Ijakai a loupina ho jouse nang kahin pan, kahin peuvin, tuni kakin gonu hi neilungheipi uva, phatthei neiboh uva, na angsunga maicham hung kigong jong hi, hiche dukan a dinga naphattheibohna maicham hi dingin nakhut a hin thanin, loupina ho jouse nang hin pein, eihuhhing Pakaiyu Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. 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 Hiche chu akihongdoh tan ahi. Kipa me, tuni Minister pu in kin loupi tah, kin thupi tah ichaipi uve.